Читаю текст Пертти Виртаранты. Šilmet riššiend. Mö konz elimme kodiš, meil baba oli i dedušk oli. Iže meil oli. Mö pikkaražet ku zavodimme kazvada, šid opastetti meid: hondeksel endžimäižeks ku nouzemme, pidi pešte šilmet. Šid mäne obrazan edei, šid molizuda pidi. Molizumai vie opastetti. Malitvoi ku suamme lugemai, šilmet riššides heitäzümme lattei polviži. Da šid vie polviži oldes kumarzumme lattei suai. Muga pidi kolme poklonat panda. Šid d'älgele šide vie šilmet riššimme. Šüömäi ištuzudes d'oga kera tože šilmet riššimme. Ehtažel magada viertes opät' mugažo šilmet riššimme. Kui te hondeksel nostuhut i opastetti mittumet malitvot lugeda. Iže milei konz meile tuldi vierahat, tundematomat, i vie kävetti ombelijat, pos viräninat, ku stola pandi, šida i kaččoi, käšköi: Ištuzugat šüömäi. Vai ku dogadi, ei riššinu šilmid i ištuihe stolan tagaze šilmien riššimättä, vot seičas kädes nošt, vedi dümalan edei i sanoi: Rišši šilmet, dümalan andot šüömäi suat, pidäu endžimäižeks šilmet riššida. A jesli ed riššinu, elä ištu stolan tagaze.